Hakuhosha nawu nindi, Wanta wa mwiwulu ni wa hamaseki wejima anawunyinki. Dichi yenu mwakelishi atumbanji mu nyuza yejima, mwakayijimiki mwijina da Tata, ni da Mwana, ni da Spiritu Wajila. Mwakayitañishi kulonda ahembi yuma yejima yinayilejenu. Tiyenu, ami nidi nenu mafuku ejima ni kwakakumina nyaka. Mama, munatiyi ku? Enu mukamukuhwelela Yesu ifuku inyi? Mwamukuhwelela dehi. Ilaña mwakañanya kumuleja ona wona kufwa. Mama, munatiyi ana mazu twataña? Nindi wakayila amavulu nindi nayilukiluku. Enu munatoñojoki nenu muntu weluka wamwinu natweshi kuvulamena mwakushimwina kudi mukwawu? Ijina denu mwadiluka netu. Neyi akuyihula nawu ijina denu hinyi, mukudivulamena? Ilaña neyi akuyihula nawu muleji mukwenu nsañu ya wamwinu, enenu kutwesha wanyi. Chalala wudi na wamwinu? Chaswayi kutoñojoka neyi wudi na wamwinu. Ninami dichi nadi nakutoñojoka nami nidi na wamwinu. Nayili ku church, ni ma memory verse ku Sunday school nahosheleña. Ilaña nadi na wamwinu wanyi. Ninochu chinawanini njila mwakutambwila wamwinu. Chinenzi, neyi tunayileji mwakutambwila wamwinu. Dichi neyi akwiluka mwakutambwila wamwinu nehi, ami nukujinoka chikupu neyi mudi na wamwinu. Dichi neyi wamwinu kwosi, lelu munatweshi kutambula wamwinu. Chuma chalema kudikehesha. Bayi muchindi yaka yimunayi kuchipompelu kuvulaku. Kudi antu amavulu anapompi yaka yayivulu ilaña wamwinu kwosi. Hada hadi cheyitemeshela Nzambi kunu. Kudadi kuna malwihu mwani. Ma question. Ulisenu mwani. Ihulenu mama, dichi twenjila. Kuvulamena, anukenu mwani. Vulukenu mwani. Ulwilo. Okay. Dichi tunahoshi, wejima wetu hamu, tunahoshi netu, kweseka na mukanda wa Nzambi, bayi kweseka na namuku. Kweseka na mukanda wutunatañi, muntu nshidi jindi ajanakenaña neyi wukwila chumanyi? Aha, dichi ona muntu watela kwila ñahi kulonda atambuli wamwinu? Twataña netu di. Dichi tunatañeña mu Bayibolu. Munamoni? Satana neyi dehi mazu muchi. Kechi kumwitabila koko. Kumufwelela. Kufwelela na kwitaba hadi chambu. Munamoni ndi? Munatiyi, kwitiya, hela kwitaba, idi neyi mukutambika mwana. Eyi bwambu twayo, mwane. Ilaña kukuhwelela hikushindamena. Neyi chinashakama chitwamu, neluki nami hakola. Dichi wunakuhweleli neyi chinamukuhweleli Yesu, ami nakashika mwiwulu muloña wa Yesu, bayi muloña wa namuku. Dichi neyi mumutu weyi mudi kudanakena neyi nakashika mwiwulu muloña wakudanakena, chipwe kulikonekela, wunajimbali. Wamwinu hiwenzaña hakudanakenaku. Chachiwahi kudanakena. Ilaña bayi twimeni henohuku. Chiña kumukuhwelela anyi? Mwanta Yesu. Kuvanga hakumufwelela o Kristu Yesu. Hanevwakana? Wamwinu tukutambula ñahi mama? Muloñadi Mwanta Yesu, bayi Mariyaku? Mariya hatufwililiku. Mweluka neyi ni Mariya neyi wamukuhweleli wanyi Yesu kachi wudi mukaluña, wadi kuya mu Gehena hela wamuvwalili Mwanta Yesu? Eña. Muloña nshimbi yidi kudi antu ejima. Wesho mwamufwelela, wesho mwakumukuhwelela, aheti wumi, akabuli kwila ñahi? Kunoña. Yudasi wendeli na Mwanta Yesu necho, ilaña hamukuhweleleliku, wudi mukaluña, wudi mu Gehena. Dichi kuya kuchipompelu hiwamwinuku, chiña kumukuhwelela anyi? Mwanta Yesu. Enu mwakamukuhwelela Mwanta Yesu ifuku inyi mama? Mwamukuhwelela dehi? Mwamuvulamena? Kuona ka chibishiso cha idolata. Kila kwa kutonza ya kanyi, ni wawene kwa kutala ngwa ya kwa doctor. Eña mwani. Ami kuti kukangizanga muza, mba tumuvuka kumaria, chafana ni doctor yetu, ngitu ya fuminyine. Eña mwani. Amyaka eña mwani. Ngwetu kwapwa Old Testament na New Testament. Everything is changing, eh? So hakwiza yoyo ngana hakulumbuna, this is New Testament. Mutu hakulumbuna cha mwaka ngwa, eche vishili. Ngwetu, oloze nge unavyechi, kanda kwamba chango mukashili. Ngwetu unavyechi, unapuno wa muhya, izo wakwila kuli vashili, unavyechi. Shikaho munalumbununa, unafumu kukumbula chochila fumu. Mukanda uze wafumine yavene, vakusoneka mazu. Ngwetu unatanga nakutanga. Nyana fumu kana koyo. Unahanjika kamukana koyo. Ukumisa ngwenu vakwetu, kechiko ya mukanda kami, nduma, vandamina usokolele. Tangenu aha ngwetu, kaha wunu magulu ali hali, mba kupaisa chochili hali. Tukawangize mazu a Kalunga, nge munambe ngowe tutakulihandununa, chechi inapu yoyimwe. Mukanda Kalunga unapu umwe kaha. Oloze mutu nakulumbunwina, baza wakulumbunwina vyaliseze, so baza wakumuhungumwisa lazima kwa kuti, waku, no kamuhungumwisa. Nakapwa vatu vavavulu natukalivuluka ngwetu, Mwata, Mwata. Ngwetu omwene mubili omu. Mwane, ikiye, twakusakwililako. Nzambi alemi, nkaka. Mwani, baba. Eña mwani, dichi doctrine. Dichawusha ñahi mavulu kutena, oyu mwani doctrine yetu. Chaluwa. Doctrine yatela kufuma kudihi? Mukanda. Muloña izu dakutena doctrine mu English, mu Lunda nawu ntañishilu. Chakutiyakana mwani? Ntañishilu yatela kufuma mu Bible. Neyi ami nukuleta ntañishilu yabula mu Bible nakwisha mu chipompelu, hi ntañishilu ya Nzambi? Ya muntu, netu indi? Mu Bible hiyasoneka nawu tulemeshi hela tudifukuli kudi Maria, hela tulombi kudi Maria ku. Ilaña hi ntañishilu yashayi muntu mu chipompelu kulonda aluwañeshi nachu antu. Dichi neyi enu mukwiñila muchakubula kukwata maana mu mukanda, mumuchima wenu munateli kufwila nenu mwakayi mwiwulu. Ilaña chineli mweñila dehi mu chipompelu mudi ntwambi, anakudimbi dehi, eyi wunakuli dehi na ntañishilu yaluwa, wakaya mwiwulu? Okay. Dichi Nzambi wamwekeshaña luwi ni lelu, mukuwana muntu wadimbewa dehi na ntañishilu jajivulu, ilaña wakutemeshela muntu kulonda akukwashi kwakololi, eyi chiña wikali wadizoza kulonda wutiyi izu munakuhoshayi muntu. Wubuli kulabilila tuheka, hela ntañishilu ya wusupa ya wantu mu yipompelu. Twikalenu akakufwila kufunta ku mukanda wanyi? Wa Nzambi. Bayi kukiña ntañishilu ya mishonu ku. Neyi mu mishonu anakutañisha yuma yaluwa yabula mu Bible, kuyila nehi. Chinatiyakani mwani? Nawa yiteni neyi yaluwa. Hakuyitena neyi yaluwa, chiña wudi nanka, muloña mukana hohu kukwasha na wanyi. Ami nayileji. Chitunatañi, tunatañi munka Bible. Dichi neyi wukukaana neyi ona mwana tudimbi jeyi. Ami natañi. Mama, munatiyi ko? Wamwinu chikutambula ñahi? Nikufuntila wucheñi. Ulwilo natutambula ngachili? Hakulinga chuma muka? Hakulikonekela? Kechi hakulikesako. Hakumufwelela o Kristu Yesu. Mwomwo ikiye atufwililile haze hakulusu hamilonga yetu yosena. Wahosheli nindi chinamani, chinawa. Ngunakumisa milimo yosena. Mwani, Nzambi alemi mwani. Twalenu mazu ku Twalenu, o twalenu, nsañu yakukeña kwa Mwanta Yesu, twalenu, o twalenu, o twalenu, twalenu, masuku matuña ejima aheseki, mutena wakuyitoñekela ejima aheseki.